Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô, kdrêč 6, êlan 14 truh êlan 29. Mtao Hêrôt hmư̆ arăng yăl dliê kơ Yêsu kyua klei hing ang ñu, mâo pô lač: Anăn jing Yôhan Ƀaptista lŏ hdĭp leh mơ̆ng klei djiê. Kyua anăn ñu dưi ngă klei yuôm bhăn. Mnuih mkăn lač: Ñu jing Êli. Lŏ đa đa lač: Anăn jing sa čô pô ba asăp Aê Diê, msĕ si sa čô hlăm phung pô ba asăp Aê Diê ênuk đưm. Mtao Hêrôt hmư̆ klei anăn lač mtam: Yôhan, pô kâo brei leh arăng khăt kkuê, ñu yơh lŏ hdĭp leh. Kyuadah mtao Hêrôt pô brei arăng nao mă Yôhan, leh anăn kă hŏng klei săng đai hlăm war mnă. Kyuadah mtao Hêrôt dôk leh Hêrôdia, jing mô̆ ayŏng ñu, anăn gơ̆ Philip. Kyua Yôhan lač leh kơ ñu: Ih amâo bhiăn ôh dôk mô̆ ayŏng ih. Snăn Hêrôdia đuôm ai ngêñ kơ Yôhan, leh anăn čiăng bi mdjiê hĕ gơ̆. Ƀiădah amâo dưi, kyuadah Hêrôt huĭ kơ Yôhan. Ñu thâo leh gơ̆ jing sa čô mnuih kpă jăk. Kyua anăn ñu mgang gơ̆. Hlăk hmư̆ gơ̆ mtô lač, ñu amâo thâo lŏ mjing, ƀiădah ñu khăp hmư̆. Djŏ hruê găl, hruê bi hdơr kơ klei kkiêng ñu, mtao Hêrôt brei mkra klei mnăm huă kơ phung khua, phung khua kahan, leh anăn kơ phung mnuih pơprŏng hlăm krĭng Galilê. Anak mniê Hêrôdia mŭt hlăm adŭ ñu kdŏ bi mơak snăk kơ Hêrôt wăt kơ phung tuê dôk mbĭt hŏng ñu tinăn. Mtao lač kơ mniê anăn: Ya klei ih čiăng, akâo bĕ, leh anăn kâo srăng brei kơ ih. Mtao lŏ ƀuăn: Ya ih akâo kơ kâo, kâo srăng brei kơ ih. Khă kơ mkrah ƀuôn ala mtao kâo ăt dưi mơh. Mniê êra anăn kbiă leh anăn êmuh amĭ ñu: Ya klei kâo amra akâo lĕ? Amĭ ñu lač: Boh kŏ Yôhan Ƀaptista. Mông anăn mtam, mniê êra anăn lŏ mŭt nao giăm mtao leh anăn lač: Kâo čiăng ih brei ară anei hĭn boh kŏ Yôhan dưm hlăm hlao. Mtao ênguôt snăk, ƀiădah kyua klei ƀuăn leh ti anăp phung mnuih dôk huă mnăm, kyua anăn ñu amâo čiăng hngah ôh klei ñu ƀuăn leh kơ mniê anăn. Leh anăn mtam yơh, ñu tiŏ nao sa čô kahan kiă kriê, mtă brei mă boh kŏ Yôhan. Kahan anăn nao hlăm war leh anăn khăt kkuê Yôhan dưm hlăm hlao, leh anăn ba kơ mniê êra anăn. Mniê êra lŏ brei kơ amĭ ñu. Hmư̆ klei anăn, phung ƀĭng kna Yôhan nao mă asei mlei gơ̆ ba dưm hlăm msat.